Juju aro patturu turu bekkunore. Jai hok, Lumding Reserve Forest-ottun ucched gora hiyonde ama Chakma bab bei ma bonune hitte ucched gora hiyon, ago video-un senei hobor piyo parapang. Jai hok, ama Chakma bab bei ma bonune ucched gora hebar agendi tara madi ebong patta pebatte sorkaro idu sidi ebong application lega ligi gocchon aino onusare, ortat homework-ani gocchon. Sorkare tarare ucched guribo hobor penei tara Honorable Guwahati High Court-ot case file gocchon doi. Tarpor Assam sorkare High Court-or order onusare jiyan Siladitya Deb case-anot hoi di, se onusare ucched gocchegoi Tedongnala aro Longkai Resu Chakmagunore. Te Assam sorkare tarare toyegoi Dega Bosti Lumding block-o idu. Ucched gora hana poreyo ama Chakma bab bei ma bonune sorkaro idu onek sidi lega ligi gocchon aino onusare. Sei karone sorkare baddo oye decision lode. Jai hok, se poidene ama Assam sorkaror ikko cabinet montriye manoniyo Keshob Mahanta sare hi hoye mediat enei se video-bo ekka sajok salen. লংকাত যিখিনি আমাৰ উচ্ছেদ হৈছিল, লংকাত উচ্ছেদ হোৱাৰ পিছত আমি আজি তাৰ পৰা তাত ঠিক কৰিলোঁ যে হাজং আৰু চাকমা এওঁলোকৰ 196টা পৰিয়ালক 2.5 কঠাকৈ মাটি দিবৰ কাৰণে আৰু পোনপটীয়াভাৱে মাটিৰ আবণ্টন নহয়, আমি পটা দিম আৰু এই পটা বিনামূলীয়া হ'ব, তেখেতসকলে কোনো প্ৰিমিয়াম দিব নালাগে। ইয়াতে চাকমা পৰিয়াল আছে 101টা আৰু গাৰো, নাই, নাই, চাকমা পৰিয়াল 101টা, গাৰো পৰিয়াল 95টা। দেই, মই হাজং কৈছোঁ, হাজং নহয়। চাকমা পৰিয়াল 101টা আৰু গাৰো পৰিয়াল 95টা। আজি আমি লংকা টাউনত, লংকাত যিখিনি আমাৰ উচ্ছেদ হৈছিল, লংকাত উচ্ছেদ হোৱাৰ পিছত আমি আজি তাৰ পৰা তাত ঠিক কৰিলোঁ যে হাজং আৰু চাকমা এওঁলোকৰ 196টা পৰিয়ালক 2.5 কঠাকৈ মাটি দিবৰ কাৰণে আৰু পোনপটীয়াভাৱে মাটিৰ আবণ্টন নহয়, আমি পটা দিম আৰু এই পটা বিনামূলীয়া হ'ব, তেখেতসকলে কোনো প্ৰিমিয়াম দিব নালাগে। ইয়াতে চাকমা পৰিয়াল আছে 101টা আৰু গাৰো, নাই, নাই, চাকমা পৰিয়াল 101টা, গাৰো পৰিয়াল 95টা। দেই, মই হাজং কৈছোঁ, হাজং নহয়। চাকমা পৰিয়াল 101টা আৰু গাৰো পৰিয়াল 95টা। আজি আমি লংকা টাউনত, লংকাত যিখিনি আমাৰ উচ্ছেদ হৈছিল, লংকাত উচ্ছেদ হোৱাৰ পিছত আমি আজি তাৰ পৰা তাত ঠিক কৰিলোঁ যে হাজং আৰু চাকমা এওঁলোকৰ 196টা পৰিয়ালক 2.5 কঠাকৈ মাটি দিবৰ কাৰণে আৰু পোনপটীয়াভাৱে মাটিৰ আবণ্টন নহয়, আমি পটা দিম আৰু এই পটা বিনামূলীয়া হ'ব, তেখেতসকলে কোনো প্ৰিমিয়াম দিব নালাগে। ইয়াতে চাকমা পৰিয়াল আছে 101টা আৰু গাৰো, নাই, নাই, চাকমা পৰিয়াল 101টা, গাৰো পৰিয়াল 95টা। দেই, মই হাজং কৈছোঁ, হাজং নহয়। চাকমা পৰিয়াল 101টা আৰু গাৰো পৰিয়াল 95টা। Ei video-bo senei hobor pelong, ama Assamot ucched gora hiyonde Chakmagune ejette dinot gom phol pebar jadon. Iyot ekkan ullekh gorana hub dorkar age mone gorong. Siyan olode Shroddheyo Priyopal Bhanter upodeshe, guidance-e, ama Assamot ucched gora hiyonde Chakma bab bei ma bonune sorkar loi sidi lega ligi gocchon aino onusare. Iyottone mo hodagan thum gurilung, patturu turu.